Gagauziyada saalık merkezlerin ii çalışması için her yıl avtonomiya bücetindän veriler para onnarın lääzımnıklarına. Bölä medik kurumnarın birisi o Kirsova küüyün saalık merkezi. Medik kurumuna lääzımdı oda medik gübürlerin tutması için, ki geçmää avtorizaţiyayı da cuvap etmää lääzımnı koşullara, haberledi Kirsova küüyün saalık merkezin başı Elena Dudogla. O nışannadı, ani medik kurumu kimi zamanda akkreditaţiyayı hem avtorizaţiyayı geçer. Kriteriyaların birisi medik gübürlerin tutması için içer olsun lääzım. В 24-м году были выделены 298 тысяч субсидий, которые мы реализовали. Мы отремонтировали гараж, два складских помещения, и мы сделали кабинет для... 2000 24-cü yılda verildi 298 bin ley subsidiya gibi. Biz onnarı harcadık, düzdük garajı, iki depozit odayı hem yaptık kabineti medik gübürlerin tutması için, ne pek önemni büünkü gün. Nicä saalık merkezi, biz bu kabinetsiz yok nasıl işleyelim. Kirsova küüyün saalık merkezindä izmeti kableder 7000 yaşayan. O uşaklar da, büüklär dä, angılar aşları kablederlär, staţionarda ilaçlamayı geçerlär. Da medik gübürleri bitki kararlara görä lääzım dooru yok etmää. Bunun için biz sevineriz, ani kablettik bu paraları, da yaptık hepsini, da şindi var nasıl işleyelim, nicä 21-ci asirdä. Функционировать, как говорится, нормально, как в 21 веке. Kirsova küüyün saalık merkezindä medik gübürlerin tutması için depozitlerin düzülmesinä verildi yakın 300 bin ley, haberledi Gagauziya başkanı Evgeniya Guţul. O nışannadı, ani bölä sayı lääzımdı işlerin geçirilmesi için. Onnar yaptılar skladları, neredä lääzım tutsunnar, korusunnar mediţinskiy preparatları. Hem dä var bu mediţinskiy gübürlüü, ani ona da lääzım ayırı er, ani onnar diil, ani fıydırılmêêr gübürlerindän. Onnara lääzım tam er, angısı onnar lääzım olsun orada. Hem temperaturası dooru olsun, herbir usloviya. Başkan nışannadı, ani vizitin süresindä üürendilär, ne taa lääzım merkezä, da bu uurda kuvetlär işleyeceklär, urguladı regionun başı. Biz yavaş-yavaş işleyecez dä yapacez, ani herbir küüdä, neredä bizim insannar ilaçlanêrlar, onnar alsınnar, islää ilaçlansınnar. Bizim mediklär, medsestralar, vraçlar, onnar da islää erdä bizim insannar ilaçlasınnar. Ondan da biz herbir küüdä, herbir küüyün saalıklı merkezindä biz bir şeylär yapêrız. Belli oldu, ani yapı küçük, da saalık merkezi kendi bütün kuvedinä işleyämeer. Bunun için lääzım taa büük kurum, söledi Kirsova küüyün saalık merkezin başı Elena Dudogla. Saalık merkezin yanında toplandılar yaşayannar, angılar danıştılar başkana kendi hem küüyün problemalarınnan. Açan bizim yanımızda insan var, şindi, o zaman biz dä duyêrız kendimizi kuvetli. Deyni, politika anlamında her büük kuvet o insanda. Da insan görüy bizim işlerimizi. İnsan bilir, nasıl biz zor işleyeriz, ama bizdä olêr. Kirsova küüyün saalık merkezi işleer 1974 yıldan, ama erleşili o eski okulun yapısında.